Ka jingïathuhkhana ka sdang na uwei u briew uba kyrteng u Enjo, uba dei u nongdro dur da ka kam, bad u ai jinghikai kerek ïa ki khynnah ha ka por ba u lait. Ha kawei ka miet, katba u dang wan phai na ka kam, u Enjo u la ïeng ha kawei ka jaka ïeng bas, bad u la thang ïa ka sikret. Hynrei ha ka khyllipmat kaba bud, kawei ka kali ka la theh um ïa ka, bad ka la pynlip ïa ka sikret jong u. Mynta da ka jingbitar, u Enjo u la bret noh ïa ka sikret, bad u la ïeng harud surok, bad u la sdang ban peit bniah ïa ka. Mynta hangne, kata ka sikret kaba la jngi ha ka um, ka la hap beit beit ha ka thliew um. Bad kane ka um jakhlia, ka la don beit ha khmat ka beng jong ka Rio. U Enjo u la bud ïa ka um jakhlia sha kawei ka jingkieng kaba heh, ha kaba ka um jakhlia baroh ka la tuid shabar. Nangta u la leit shapoh u paip um uba don hapoh ka jingkieng, bad u la sdang ban peit bniah ïa ki sawdong sawkun. Bad ha kane ka por, ka jingmut ban lute ïa kata ka beng ka la wan ha ka jingmut jong u. Ha ka step kaba bud, u la leit ïakynduh ïa uwei na ki paralok jong u, u Sebastian, bad u la ïathuh ha u ïa ka jingthmu jong u. Mynta, u Sebastian ruh u la donkam shibun ka pisa, kumta u ruh u la ïadon bynta lang ha kane ka jingthmu. Hynrei ban pynlong ïa kane ka kam tuh, ki la donkam shibun ki tiar kiba rem dor. Hynrei kim don wat tang shi tyngka ruh ha ka pla jong ki. Ban pynbeit ïa ka pisa, u Enjo u la leit ïakynduh ïa uwei u briew uba kyrteng u Dibos, uba long u paralok barim jong u. Hynrei u Dibos um don pisa ban pynlut ïa kane ka jinglute. Kumta u la ai ïa u Enjo ïa ka jaka sah jong uwei u briew uba kyrteng u Mario. U Mario ruh u dei u nongtuh, bad u ju leh ïa ki kam tuh kiba rit man la ka sngi. Ha ka step kaba bud, u Enjo u la ïakynduh ïa u Mario, bad u la ïathuh ïa ka jingthmu jong u baroh kawei. U la ong ïa u Mario ba lada ki jop ha kane ka kam tuh, un ym donkam ban tuh ha ka jingim jong u baroh kawei. U Mario ha kaba sdang u la sngewthuh bakla khyndiat hadien ba u la ïohsngew ïa ka jingthmu jong u Enjo. Hynrei wat la katta ruh, u la pynkhreh ban ïadon bynta bad kane ka plan. Mynta ha kata ka miet, baroh arngut ki la poi ha ka thliew um, ha kaba u Enjo u la buh ïa ka pita thew hapoh ka thliew um. Nangta ki rung shapoh u paip, bad ki thew ïa ka jingjylliew jong u da kaba pyndonkam ïa ka pita. Mynta hadien katto katne ka jingkheiñ, u Enjo u la ong ïa u Mario ba ngi dang sah sa tang 18 mitar ban long ki riewspah. Hynrei u Mario u sngewkhia ba lada slap ha ka sngi ba tuh, bad ka um ha u paip ka nang kiew, ka jingthmu jong ki kan pulom. Halor kane, u Enjo u la ong ïa u ba ngin sa leh ïa kane ka jingtuh ynda ka suiñ bneng ka la shai bha. Mynta hangne u Mario ruh u la mynjur ïa ka jingai jingmut jong u, bad nangta ki la sdang ban thmu ïa kane ka kam tuh. Mynta ha kane ka por ki la tip ba ki don ki jingpynhiar ïa ka jingkhih ba la buh hapoh kata ka beng, bad lada don kiba pyrshang ban rung shapoh ka beng ha ka por miet, ka alarm jong ka beng kan sa pynkhih. Mynta hangne u Enjo u la ïathuh ha baroh ba ki sensor jingkhih kim bud dien ïa ka jingkhih jong ngi, hynrei ïa ka jingsit jong ka met jong ngi. Hadien kane, u Enjo u la shna ïa ka jaiñsuit kaba kyrpang da ka jingïarap jong ka jaiñthiah, khnang ba kin lah ban buhrieh ïa ka jingsit met jong ki. Ha ka sngi kaba bud, u Enjo u la leit sha beng, bad u la sdang ban shim dur ïa man la ka tnat kaba don hapoh, khnang ba un sngewthuh ïa ka jingpynbeit jong ka beng bad ban pynkhreh ïa ka dur jong ka beng. Ha kajuh ka por, ki nongap pahara jong ka beng ki la kem ïa u Enjo ba u dang shim dur, bad ki la ïalam ïa u ryngkat bad ki sha ka kamra poh jong ka beng. Mynta, ha ka jingshisha, kane ka dei ka buit jong u Enjo, khnang ba un ïoh poi sha ka kamra poh jong ka beng bad ban peit bniah ïa ki lockers kiba don hangta. Mynta hangne, ki nongap ki la check ïa ka kamera jong u Enjo, hynrei kim shym la lap ei ei na kane ka kamera, namar ba u Enjo u la dep sei ïa ka SD card na ka kamera. Ha kane ka kynti, ki nongap kim lap satia ïa ki sakhi pyrshah ïa u Enjo, kumta ki la pyllait noh ïa u. Hadien kane, u Enjo u leit sha ki paralok jong u bad u la pyni ïa ki ïa ka dur jong ka beng kaba u la shna da kaba peit ïa kita ki dur. Mynta hangne u Enjo u la ong ïa baroh ba kin rung shapoh beng lyngba ka kamra poh, namar baroh ki lockers jong ka beng ki don ha ka kamra poh. Mynta hadien ba u la ïoh ïa ka blueprint, u la pyndonkam da ka baiskil ban wad ïa ka jingjngai hapdeng ka beng bad ka nala um. U la buh dak ïa ka tyndong jong ka baiskil bad u la shong lyngba ka thliew um sha bank. U lap ïa kane ka jingjngai da kaba kheiñ katno sien ba ka tayar ka la kylla. Mynta ha ka sngi kaba bud u Enzo u la leh katto katne ki jingkheiñ bad u la lap ïa ka angle ha kaba ka jingtih kan ïalam beit ïa u shapoh ka bank. Katba u Enzo u la ïathuh ha u Mario ba ka bank ka don ïa ka insurance ïa ka pisa kaba ki thmu ban tuh, bad kane ka mut ba ka pisa jong ki paidbah barit paid kan ym shah ktah ha ka por ba tuh. Mynta ha kata ka miet kine ki briew baroh ki la leit shapoh kata ka thliew bad ki la sdang ban tih ïa ka thliew ha kane ka paip. Ryngkat bad kane ki la pynrung ïa u briew uba kyrteng u Alberto ha ka jingthmu jong ki u ban ïarap ïa ki ha kaba lait hadien ka jingshah tuh. Hynrei wat hadien ba ki la plan bha, ka jingeh kaba khraw tam jong ki ka long kumno kin plie ïa ki locker baroh kiba don hapoh ka bank. Ha ka jingshisha ki don baroh 400 tylli ki locker ha kata ka bank. Bad lada ka shim por ïa ki shi minit ban plie ïa kawei ka locker, kumta kan shim por ïa ki baroh 6 kynta ban plie ïa kita ki locker baroh. Mynta ha ka sngi kaba bud u Mario u la leit sha kawei pat ka tnat jong kata ka bank bad u la shim ïa kawei ka locker ha ka kyrteng jong u. Katba u dang plie ïa kane ka locker u la pule bniah ïa ka rukom treikam jong ka. Ha ka sngi kaba bud u Mario bad ki paralok jong u ki la tuh ïa kawei ka bhen kaba ki thmu ban pyndonkam ban phet krad hadien ka jingshah lute. Nangta ki la leit sha ïing jong u Alberto bad ki la ap shabar. Hadien kata la poi ka kynhun pulit bad ki la sdang ban kylli jingkylli ïa ki baroh namar ba ki la pynïeng ïa kane ka bhen hapdeng surok. Mynta shuwa ba ki pulit kin suba ïa ki, u Alberto bad ka tnga jong u ki la mih na ïing bad ki la ïathuh ha ki pulit ba kine ki briew ki dei ki nongwan jong ngi bad ki ap ïa ngi. Mynta ha kata ka miet kine ki briew ki la leit biang shapoh kata ka thliew bad ki la sdang ban tih shuh shuh ïa ka thliew. Hynrei hadien ba ki la tih katto katne kynta, ka machine drill jong ki ka la sniew bad ka kam jong ki ka la sangeh noh. Haba u Mario u ïohi ïa kane u la bitar shibun bad u la ïathuh ha ki baroh ba nga la dep pynlut ïa ka pisa kaba nga la lum ha kane ka kam bad mynta ngam lah shuh ban thep pisa ha kane. Bad haba u la ong kumta u Mario u la leit noh nangta. Mynta ha kata ka miet haba u Enzo u don bad ka samla jong u, ka jingmut ka la wan ha ka jingmut jong u Enzo katba u dang ïakren. Ha ka step kaba bud u la leit ban ïakynduh ïa u Mario ha ïing jong u bad u la ïathuh ïa ka jingthmu jong u baroh kawei. Hangne u Enzo u batai ba kin lute ïa ka bank ym ha ka por miet hynrei ha ka por mynsngi. Ka jingthmu jong u Enzo ka long ban rung shapoh bank lyngba ka khyrdop bah ha ka jingshai sngi, kaba pynlong ïa ki nongtrei bank bad ki pulit ban pyrkhat ba ka dei tang ka jingtuh kaba rit. Bad haba ki pulit kin sa ap ïa ki shabar jong ka bank kin sa mih na ka bank lyngba ka thliew. Bad ha ka por ba ki pulit kin lap ïa kata ka thliew kine ki briew kin leit sha jngai. Mynta u Mario ruh u la sngewtynnat shibun ïa ka jingthmu jong u Enzo bad u la rai ban pyntreikam ïa ka. Mynta ha ka sngi ba la lute baroh ki tah glue ha ki kti jong ki ban buhrieh ïa ki dak kti jong ki. U Sebastian u la leit shapoh ka thliew um ban tih ïa ka thliew katba kiwei pat ki dkhot jong ka kynhun ki la pynkylla dur ïa lade bad ki la rung shapoh ka bank. Shisien ba ki la rung hapoh ki la deng ïa ki mask bad baroh ki customer kiba don hapoh katei ka bank la shim mraw. Katba u nongap pahara jong katei ka bank u la ïohi ïa kane baroh ha ka kamera bad u la pyntip sha ki pulit bar jylla. U Mario u la leit sha u manager bad u la pynthah ïa u ban thep ïa ka pisa. Katba u Alberto pat u la leit sha ka jaka ïeng kali jong ka bank bad u la khang ïa ka khyrdop na shapoh. Mynta ha ki khyndiat minit kiba hadien, ki pulit ki la wan shabar jong ka bank bad tang khyndiat por la kyrsawdong ïa ka bank na baroh ki liang. Mynta haba u la ïohi ïa kine baroh, u Enzo u la shim ïa u customer da kaba pyni suloi. U la rah ïa u shabar na ka bank bad u la sdang ban byrngem ïa ki pulit. Hangne u Enzo u ong ba lada don kiba pyrshang ban rung shapoh bank, kumta ngin pynïap lut ïa ki customer kiba don hapoh. Mynta hangne hapoh bank, u Mario u la shim ïa ka briew kaba la shah rah bor da kaba pyni suloi bad u la kyrpad ïa u nongap pahara ban mih shabar. Mynta ha kaba nyngkong, une u nongap u la kyntait ban mih. Hynrei hadien ba la byrngem shibun na u Mario, khatduh u la mih noh na ka kamra. U Mario u la shim ïa ka suloi jong u nongap bad ka phone jong u shuwa ban phah ïa u shabar, khnang ba lada ki pulit ki donkam ban ïakren bad u, kin lah ban ïakynduh ïa u ha ka phone jong u. Hadien ba u la phah ïa u nongap shabar, u Enzo u la pynlip lut ïa ki kamera, khnang ba kan ym sah sakhi pyrshah ïa ki wat da kaba bakla. Katba u Enzo u la leit sha ka kamra poh jong ka bank bad u la pynkynriah shawei ïa kawei ka kamra buh tiar hangta. Katba u Sebastian u la pyndep ïa la ka kam bad u la rung shapoh bank lyngba ka thliew. Hadien ba u la wan rung, u Enzo u la leit sha kawei ka jaka ïeng kali jong ka bank bad u la sei ïa kawei ka machine na ka kali. Hadien kane, ki la leit sha ka kamra pynkylla jaiñ bad ki la pynïasoh ïa ka machine. U Sebastian u la shna ïa ka machine kaba lah ban plie ïa kine ki locker tang hapoh 7 second. Baroh kiba don ha ka kynhun ki la buh ïa ka por ha ki watch jong ki. Bad u Enzo, u Sebastian, ki la sdang ban bret ïa ki locker. Katba u Mario u la pyntip ba ki pulit ki la poi ha tnum jong ka bank, u la phone mardor ïa u pulit officer uba ïalam ïa ka mission bad u la byrngem ïa u ba lada um pynhiar ïa ki briew jong u na katei ka ïing, un pynïap lut ïa ki customer kiba don hapoh. Mynta wat la u sngew artatien, u Captain u la mynjur ïa ka jingkyrpad jong u Mario. Hynrei u dang buh arngut ki sniper ha ka ïing kaba don pyrshah, khnang ba un lah ban siat ïa ki nongtuh tang shu ïoh lad. Hadien kane, u Mario u la kyrpad ïa u Captain ba un pynbeit ïa ka jingïakren bad u nongmihkhmat jong kane ka shnong. U Captain u la ong ïa u ba kan shim por la kumno kumno shi kynta ïa u Mayur ban poi sha bank. Katba u Enzo, Sebastian u la dep plie ïa ki katto katne ki locker kiba thep shibun ka pisa bad ka ksiar. Katba shabar jong katei ka bank, ki pulit ki dang bun kam ban thmu ban ïoh kem ïa kitei ki runar, namar ki tharai ba kane ka dei tang ka kam tuh kaba rit. Bad mynta kine ki nongtuh baroh ki la sahkut hapoh bank. Kumta u Captain u la phone biang ïa u Mario bad u tyrwa ïa u ban aiti noh. Hangne u Captain u ong ba lada phi aiti ïa lade ha ki pulit, te ngan pynbiang ïa phi da u nongbishar paidbah kaba pynlong ïa phi ban pynshitom kaba jem bha ïa phi bad ki paralok jong phi. Hynrei u Mario um shym la pdiang ïa kata ka jingtyrwa bad u la pan por ban pyrkhat. Ha kawei pat ka liang, ngi ïohi ïa kawei ka tymmen kaba ka sngikha jong ka ka long mynta ka sngi. Ynda u Mario u la tip ïa kane, u la ai ïa ka shi chocolate bar kum ka jingai sngewbha sngikha bad u la phah noh ïa ka na bank. Hadien katto katne por, u Mayur u la mih na bank. Bad haba ki pulit ki la pynlong ïa u Mario ban ïakren bad u Mayur, u la sdang ban kren ktien sniew ktien sang ïa u. Hadien kane, u Mario u la ïathuh ha u Captain ba mynta u kwah ban ïakren bad u nongïasaid aiñ jong u, ym bad uno uno u myntri. Mynta haba u Captain u la pan ïa u Mario ïa u number jong u nongïasaid aiñ jong u, u la ai ïa u ïa u number jong u customer. Bad ynda u Captain u la phone ïa uta u number, u Mario u la kylla sur bad u la sdang ban kren ïa u. U Mario ha ka jingshisha u dang leh ïa kane ban ai por shuh shuh ïa ki paralok jong u. Katba u Enzo bad kiwei pat ki dang ïaleh ban transfer ïa ki martuh baroh shapoh ka thliew. Bad katba u Mario u dang pynïaid ïa ki pulit bad ki nongshah rah bor, mynta ngi ïohi ïa u Captain, u nongïasaid aiñ jong u Mario. Kata ka mut ba u dang phone ha ka phone jong kata ka hostage. Hynrei u Mario u la pynlip noh ïa ka phone. Kumta u Captain u la sdang ban suba ïa u. Nangta ki khmat jong u Captain ki la hap ha ka nala um, kaba don shabar ka bank. Bad mynta u la sngewthuh ba ka don ka lad kaba lai ban mih na ka bank. Katba hapoh katei ka bank, ki nongtuh ki la thep lut ïa ki mar ba lute ha kawei ka lieng. Nangta u Enzo u la ïeh noh ïa ki tiar ïaleh jong u baroh ha ka jaka buh tiar jong ka bank. La pynpaw ba kine ki dei ha ka jingshisha ki tiar, namar ba u Enzo um kwah ban pynmynsaw ïano ïano ruh. Nangta u Mario u la khang lut ïa ki nongshah rah bor ha ka mala kaba nyngkong jong ka bank. Bad nangta u la sdang ban leit noh nangne ryngkat bad u Enzo. Katba ki hostage pat, haba ki la sngewthuh ba ki nongtuh ki la leit noh, ki la sim stet ïa ki phone jong ki. Bad ki la sdang ban phone ïa kiba ha ïing jong ki, kiba don shabar. Mynta ynda u Captain u la sngewthuh ïa ka kam baroh kawei, u la phah ïa ka kynhun shapoh bank lyngba ka khyrdop bah. Bad la pynthah ïa kawei pat ka kynhun ban leit lyngba ka thliew um. Ha kawei pat ka liang, ngi ïohi ïa u Mario, uba ryngkat bad u Enzo, u la pyndam noh ïa ki sakhi baroh jong ka jingtih. Bad u la leit phai noh kloi sha ki paralok jong u. Mynta hangne, ka jingïathuhkhana ka leit sha ka jingkynmaw lypa, ha kaba u Enzo bad ki paralok jong u ki dang thmu ïa kane ka kam tuh. U Enzo u tip ba ki pulit kin tharai ba baroh kin phet krad lyngba ka thliew um. Kumta u Enzo bad ki paralok jong u ki la shna ïa ka dam rit ha ka thliew um, khnang ba kin lah ban pynkylla ïa ka jingtuid jong ka um bad ban leit sha kata ka liang da ka lieng motor jong ki. Hadien kane, u Captain u la leit sha ka kamra poh jong ka bank. Hangne u la ïohi ïa kata ka thliew. Hynrei um shym la lah ban beh ïa kita ki nongtuh lyngba kane ka thliew, namar ba ki la buh bom ha ka shyntur jong ka thliew. Hynrei shen u Captain u la lap ba kum kiwei pat ki tiar jong ki nongtuh, une u bom ruh u dei uba thok. Hynrei kine baroh kim myntoi ei ei, namar ki nongtuh ki la poi ha ka jaka mih jong ki. Hangne u Enzo bad ki paralok jong u ki la rung shapoh ka bhen lyngba ka thliew um. Bad nangta, u Sebastian u la rah ïa ki mar tuh baroh sha jrong. Hadien kane, u Sebastian ruh u la kiew sha jrong. Bad nangta ki la leit noh. Bad kumne ka kynhun ba rit ki nongtuh ki la pynbit ïa ka sorkar bad ki pulit, bad ki la lute lut ïa ka pisa baroh 30 million dollar. Hadien ka jingtuh, ki la leit sha ïing u Alberto, bad ki la ïasam markat juh ïa ka mar lute hapdeng jong ki. Ki la thang ruh ïa ka bhen. Hadien ba la pyndam noh ïa ki sakhi baroh kiba la pyndonkam ha kane ka kam tuh, baroh ki la ïaid la ka jong ka lynti, bad ki la sdang ban im ka jingim kaba suk da ka pisa ba la lute. Hynrei hadien katto katne bnai, ka tnga jong u Alberto ka la lap ba u la poi kha bad kawei pat ka kynthei. Mynta, da ka jingbitar, ka la leit beit sha ki pulit bad ka la ai lut ïa ki jingtip shaphang katei ka kam tuh. Ki pulit tang shu lap ïa kita ki nongtuh, ki la kem ïa ki iwei hadien iwei. Ki la knieh lut ïa ka pisa jong ki baroh bad ki la set ïa ki ha patok. Mynta hadien kane, ngi ïohi ïa ka jingïathuhkhana jong ka hynñiew bnai hadien, haba u Enzo u dang ïoh ban lait na patok bad u Mario u dang ap ïa u shabar patok ha ka kali kaba rem dor. Mynta hangne la pynpaw ba u Enzo u la dep pyrkhat ïa kane, ba wat lada ki shah kem ruh, ki dei ban ïoh ïa ka jingpynshitom kaba rit eh. Ha kane ka kynti, ki la pyndonkam da ki tiar thok ha ka por ba ki lute, bad kim shym la pynmynsaw ïano ïano ruh. Kumta, ka kashari ka la rai ban pynrem ïa ki tang hynñiew bnai. Nalor kata, ka bank kam don record ïa ka pisa ba la buh ha ki locker. Kumta ka sorkar kam shym la tip haduh katno ka pisa kine ki nongtuh ki la lute ha ka jingshisha. Wat la katei ka bank ka la kam ba ki nongtuh ki la ïoh lute baroh 25 million dollar bad katto katne kilo ka ksiar. Hynrei ha ka jingtohkit, ki pulit ki la lap tang 1 million dollar, kaba mut ba ki nongtuh ki la buhrieh ïa ka bynta kaba heh jong ki jinglute. Mynta khatduh, u Enzo bad kiwei pat ki paralok jong u ki la lait na patok bad ki la sdang ban im ka jingim kaba suk da ka pisa ba la tuh. Paralok, nga kyrmen ba phi sngewtynnad ïa ka jingïathuhkhana mynta ka sngi. Lada phi sngewtynnad ïa kane ka video, sngewbha like, comment ïa ka bad share sha ki paralok jong phi bad ruh subscribe ïa ka channel jong ngi. Ngin sa ïakynduh ha ka video kaba bud. Khublei shibun.